My betalicious person, good morning, good afternoon, good evening, depending on the time wey this video take reach you. I welcome you to Favour's Blog. I wey bring you Open Heavens Daily Devotional in Pidgin English for Monday, wey be the 14th day of October 2024. Our topic for today na, no cover your sin. And our Bible reading, e dey come from the book of 1 Samuel chapter 15, from verse 22, go waka reach 29. Then Samuel say, "Na which one God like pass, to obey am or to offer offering and sacrifice? E better to obey than to sacrifice the best sheep give am, because to go against am be like person wey chop winch, and to show stubborn head be like when you dey worship juju. So because you don reject the word of God, him himself don reject you as king." Then Saul come tell Samuel, "I don sin because I no obey God command and wetin you talk, because I dey fear the soldiers. I come follow wetin dem talk. Now, abeg make you forgive me, follow me go so that I go go worship God." But Samuel tell Saul, "I no go go with you because you don reject wetin God talk, and God don reject you as king over e people." When Samuel turn make e go, Saul come try to hold am for cloth. Na im the cloth come tear comot. So Samuel come tell am, "God don tear Israel kingdom comot from your hand, and he don give am to person wey better pass you." God wey get Israel must do wetin he talk, and he no dey change him mind, because he no be human being wey dey change mind. Our memory verse for today, e dey come from inside the book of Proverbs chapter 28, verse 13. I go read and you go read, follow me. You no go ever succeed for life if you try to hide your sin. Confess and stop to do them, and God go show you mercy. Make we jump enter the message wey we get for today. Don't forget say, abeg, if na your first time here, thank you, welcome, subscribe to this channel. The rest of us, we will like this video, drop our comment at the end of the video. When I dey for primary school, our teacher tell us one story of one man wey offend the king. The king vex well well, come call the man concerning the issue. The man come quick quick kneel down o, come dey beg for mercy, say, "Oh, abeg o, have mercy on me o." He come open him mouth and say, "Yes, na me do am. Forgive me. I dey very, very sorry." The king come forgive am because of the way the man take beg and the way him heart state take be. Our teacher tell us say, when we dey wrong and we admit am as we dey beg, we go obtain mercy. However, if we try to cover our wrong, we go surely get punishment. The lesson, e gum my head. And so, anytime wey I do something wrong, I no dey try to cover am o. If I offend God, I go turn go meet am say, "Lord, I don offend you. Abeg, have mercy on me." If you wan obtain mercy from God, you must not cover your sin wey you commit. The reason God dey always dey have mercy on David na because he no dey ever try to cover his sin. Rather, he go confess them give God. For inside 1 Chronicles chapter 21, from verse 1 go reach 16, when Gad come tell David say he don offend God, David no just accept him wrong, say, "Okay, I don do bad." He still call the elders of the land, say, "Abeg o, una help me fast and pray, make God for forgive me." Now you sef compare this story to the one of Saul for inside 1 Samuel chapter 15, from verse 20 go reach 21. After Samuel don come tell am say he no carry out the things wey God tell am to do to the letter, he come begin to dey make excuse instead of am to accept the wrong wey he don do. And when he come look am say Samuel no gree follow am worship God, instead of am to beg so that they go fit help am beg God, he begin pull Samuel skirt and just, he dey do this one so that the elders no go see say Samuel dey waka leave am unto say he na king. Clearly, he no dey make sacrifice to ask for mercy, but he dey wan make sacrifice to cover his sin so that everything go dey alright. For inside 1 Samuel chapter 3, verse 19, Bible tell us say God dey honour Samuel word, and he no dey ever allow any of Samuel word fall to the ground. But for inside 1 Samuel chapter 16, verse 1, as much as Samuel beg God, beg God, beg God for Saul, God tell am say, "No waste your time. I don reject Saul as king." Beloved, to cover your sin go definitely land you for destruction. So when you do something wrong, wetin you suppose to do? Something to dey pretend, make people for dey look you say, "Ah, this guy righteous." No try to do that kind thing o, because your Christian life, e no dey about publicity. E dey more about your personal relationship with the King of Kings. Confess your sin and beg God for mercy. When you do that kind thing, He go have mercy on you. But if you choose say you wan dey cover your sin, dey cover your sin, wahala dey o, because very soon He fit just reject you totally. Our action point for today be say, no cover your sin, confess them, and repent genuinely. Na here we take match brake on top the message wey we bring come for you. No forget say the topic wey we consider today na no cover your sin. And we take this message from inside the Open Heavens Daily Devotional. This Open Heavens Daily Devotional so na book wey be like say the Pastor E.A. Adeboye, the General Overseer of the Redeemed Christian Church of God Worldwide, write. And on top here, Favour's Blog, na we take bring you the message today. For Favour's Blog here, we wan thank all our subscribers and all our viewers so far. Abeg, if you never subscribe, do well to hit the subscribe button and turn on the notification bell. And the rest of us wey don subscribe, una dey help us, dey like the videos, dey drop comments so that our videos go dey reach many, many people. And don't forget to turn on the notification bell so that when we drop new video, you go know. Till we go come your way again with another ogbongelicious video, my better person, make e better for you.